Aski urukïpan yatichiri, aski urukïpan jilat kullakanaka. Nayan sutijaxa Mery Quispe Mamani satawa. Nayaxax aka Moquegua marka uksa tuqin utjasistxa, mamajampi, yuqajampi, kullakajanakampi. Nayaxa kimsa kullakanitwa. Jupanakan sutipax Aydee, Irma, Elvira satawa. Ukhamaraki nayaxa utjituxa mä phisi, mä anu. Phisijan sutipaxa Minina satawa. Anujan sutipax Perla satawa. Phisijax ch'iyarawa, anujax janq'uwa. Ukhamaraki nayaxa uywanak utjituxa, wakanaka, uwijanaka, chiwchinaka, khuchinaka, wallpanaka, wank'unaka, ukakiw utjituxa. Ukhamarakiwa yapunaks lurasiptxa, ch'uqinaka, tunqunaka, paltanaka, tunqunaka, igusanaka, uka utjituxa. Nayax yatichiritwa. Aka uta yatiqañ Francisco Bolognesi de Sijuaya ukan yatichtxa. Jilat kullakanaka, aka markajanxa nanakaxa manq'asiptxa wank'u thaxti, tunqu phuti, akanx plato típico uñt'aptxa ch'uñu frito, ukham satawa. Jilatat kullanaka, jichhaxa saminak uñt'añäni. Akaxa janq'uwa. Akasti ch'iyarawa. Akaxa ch'uxñawa. Akasti q'illu, ukham satawa. Akarakix wila, ukham uñt'atawa, wila. Akaxa larama, ukham satawa. Akarakix ch'umpi satawa, ch'umpi. Akax q'usñi, ukham uñt'atawa. Ukakiw yatichiri, jilat kullakanaka. Jikisiñkama, pay suma taqpach jumanata.